نہیں یار، نہیں یار، نہیں۔ سلام پلیں چاروکاں، من نثار ابراہیم، شما چارگ ئے یوٹیوب چینل توجیل نظر آباد ءَ۔ مرچی ما اتکگیں ناصر آباد ءَ۔ ناصر بازار ءَ چکریں، مردماں یک دو جست کنیں، مردم مارا جواب چی دیاں۔ و آخری ءَ ما شما چاروکاں وتی جست ءَ کنیں، شما چاروک وتی جواب ءَ چی دیئے۔ گڑا رونیں ناصر بازار ءَ جست کنیں۔ تو پدا آخری جواب ءَ بلے دیئے جستاں۔ او پدا چاروکاں گنداں۔ ڈانچیگ و ہرک چیا گوشاں؟ ہرک چیا گوشاں، ڈانچیگ چیا گوشاں؟ بلوچی چیزاں۔ ڈانچی و ہرک؟ ہرک اشترا گوشاں۔ ہرک اشترا گوشاں۔ ڈانچی؟ ڈانچی، اے پالاما گوشاں۔ اچھا، اشترے پالاما ڈانچی گوشاں، واہ، صحیح۔ اچھا، تو سائیکل ءَ سوار، سائیکل کپتے ہمے دیمے لیٹ نہیں؟ ہو۔ اے کپ پروشت۔ انگت میریت و بند بی، میریت و بند چون بیا؟ انگت میریت و بند بی؟ انگت میریت و بند بی، اے وڑ چون بی؟ تو کپتے سائیکل ءَ ہمے لیٹ پروشت، انگت میریت و بند بی دیمے لیٹ۔ سائیکل پروشت و نو چالو نہ بی گڑا۔ گڑا چے واسطہ بوگا ایں؟ مسئلہ یا چیزے بی جنا؟ مستری ءِ کرا ورگ لوٹے۔ مستری ءِ کرا ورگ چیا میریت و بند بوگا ایں؟ ہاں۔ من جست اش ایں کہ ڈانچیگ و ہرک چیا گوشاں؟ ڈانچیگ چیا گوشاں، ہرک چیا گوشاں؟ ڈانچی و ہرک؟ ڈانچی نرینی اشتر چکا گوشاں۔ نرینی اشتر چکا ڈانچی گوشاں۔ او۔ مادگیں اشتر چکا؟ ہرک۔ ہرک گوشاں۔ اچھا، من سائیکل ءَ سوار اوں۔ کپتے کپ تو دیمے مطلب لیٹ ہو۔ اوری آپ یا شتر تو نا، نا، اچھو راہ، کپتے اچھو دیمے لیٹ راہ۔ پروشت۔ پروشت۔ بلے انگت میریت و بند بی، انگت میریت و بند بی۔ ایشی کہ چونیا یکے استیں وت ڈیمپولی داں۔ ہاں۔ آ لیٹ کہ وم میری بند بی بزن ترا اشارے دیں، خطرہ گھنٹی لگ گئے۔ اچھا، ہمیں رستہ۔ جی۔ اے ڈانچیگ و ہرک ءِ فرق چی ہو؟ چیا گوشاں، ڈانچیگ چیا گوشاں، ہرک چیا گوشاں؟ ہرک یار، من چو سرپداں کہ ہرک چکا گوشاں۔ چے چکا؟ اور اشترے، ہاں۔ ڈاچی ہمائیں کہ یا بار لڈاں، چیز لڈاں، یہ گوشن ڈاچی۔ گاڑیا؟ ہاں؟ گاڑیا گوشن ڈاچی؟ ڈاچی نا، اشترے۔ اشترے گوشن؟ جی ہو۔ اچھا۔ چل تو موٹر سائیکل سوار، موٹر سائیکل تو کپتم دیمے لیٹ پروشت۔ میریت و بند بی، میریت و بند بی، وڑ چون بی؟ سائیکل دیمے لیٹ، پوشت لیٹ۔ دیمے لیٹ۔ پروشت انگتا میریت و بند بی، میریت و بند بی۔ نمیری بند نبی۔ ہاں، بوگا انگتا، ہمیں بوگا چی بی؟ سوچے مسئلہ بی، لینن مسئلہ بی، چی بی کہ میریت و بند بوگا انگتا۔ اسی اولا نہ زانا۔ اچھا، اے ڈاچیگ و ہرک ءِ پرک چی، اسے زانا تو؟ ڈاچی و ایروک ءِ پرک اش انت کہ ذرا آ و ایروک ءَ نا۔ ایروک، ایروک۔ ایروک، ایروک ءَ نا۔ چو تو ایروک چی؟ ایروک، ایروک ءَ۔ ڈاچی، ڈاچی، ڈاچی۔ ڈاچی، ڈاچی۔ چی بکن مانا؟ کہ مانا تو منا ایروک چی تو آوشن ڈاچی چی آوشن؟ ہاں، تو منا مثل بلوچی ہرچی سوال جست کنے، تو منا دکانی سوال جست بکن۔ تو اے نا، منی اے بلوچی جست نا، ایروک، ایروک چی گوشن؟ ایروک، ایروک، گونڈوکیں ایروک گوشانا۔ گونڈوکیں ایروک چی؟ گونڈوکیں۔ پسی چکی؟ پسی چکی نہیں، اشتری چکی نا۔ اچھا، اشتری چکی۔ اشتری چکی۔ ڈاچی۔ ڈاچی پدا چیشا، آ ڈاچی ماتا گوشانا۔ چے ماتا؟ اشترے، اشترے ماتی نا۔ اشترے ماتا ڈاچی گوشانا۔ ہاں، جی۔ ہاں۔ جست ایں کہ تو موٹر سائیکل سوارے، کپتے نا، ہاں۔ دیمی ہمیں لیٹ کپ پروشت۔ ہاں۔ انگتا میریت و بند بی وڑ چون بی؟ دیمی لیٹ۔ سائیکل کہ چالو ہی، زارے لیٹ میریت و بند بی نا۔ اچھا، ہمیں اسے ہاں۔ سائیکل چالو ہی۔ ہاں۔ کپتے کہ بیلی پروشتا سائیکل چالو ہی۔ سائیکل چالو ہی۔ ہاں، آپ خوشی تو روک بی۔ ہاں، مہربانی۔ سر تو من دوست ڈانچک چاوشاں، ایروک چاوشاں۔ چی ماتا گوشاں اشترے مزنیں نا۔ ایروک چکا۔ ماتا گوشاں؟ ہاں۔ اچھا، مہربانی۔ نا، ہاں۔ سائیکل ایکسیڈنٹ بو کپ، ہم دیمی لیٹی پروشت۔ ہاں۔ انگت میریت و بند بی، میریت و بند بی چے چون؟ لیٹی پروشت؟ ہاں۔ ہاں۔ انگت میریت و بند بی، میریت و بند بی۔ لیٹ پروشت، لیٹ کور پروشت، لیٹ جند و تو کہ نہ پروشت۔ ہمیں واسطہ ہاں۔ ہاں۔ ڈانچیگ و ایروک ءِ پرک چی، ڈانچی چیا گوشن، ایروک چیا گوشن؟ ڈاچی مادگینا گوشن، ایروک چکا گوشن۔ چی ہے؟ اشترے۔ اچھا، اشترے۔ اچھا، تو سائیکل سر سوار، سائیکل ایکسیڈنٹ بو کام دیمے لیٹ، یک جاگہ و پروشت انگتا، میریت و بند بی، میریت و بند بی، وڑ چون بی؟ پدا بوشے۔ ہمیں تو سائیکل سوار، سائیکل سر تو کپتے، ہاں۔ دیمے لیٹ پروشت، یک جاگہ بو، انگتا بند بیت و میریت و بند بی، میریت و بند بی۔ دیمے۔ ہاں؟ اے وڑ چون بی؟ اے وڑ بٹن خراب بی۔ بٹن خراب بی۔ ڈانچیگ و ایروک ءِ فرق زانے؟ ڈانچی و ایروک۔ ایروک و چینے گے، اشترے گے۔ کسانی نوشانا۔ ڈانچی کرے گے؟ ڈانچی ارے نہیں، ڈانچی مزہ ہی نوشانا۔ مزہ چیا؟ ارے، نہیں۔ اچھا۔ تو موٹر سائیکل سوار، موٹر سائیکل سے کپتے ہم دیمے لیٹ نہیں؟ ہاں۔ اے پروش، یا جگہ کا پانگو، انگت میریت و بند بی، میریت و بند بی چی؟ میریت و بند بی۔ ہاں۔ مریت و بند بی۔ میریت و بند بی چون؟ یا کتاب ہے میری وہ مو نا۔ ہاں۔ وہ بند بو ایک چی؟ گڑا۔ میریت و بند بو۔ چی بی؟ میری بند بو، بس خلاص۔ اچھا، مہربانی۔ ڈانچیگ و ایروک ءِ پرک دان چی، ڈانچی چیا گوشن، ایروک چیا گوشن؟ ڈانچی و ایروک؟ ہاں۔ ایروک و اشتر چوکا گوشاں۔ ڈانچی؟ ڈانچی من نزانی۔ تو سیکل سوار، سیکل کپتم دیمے بلائیں لیٹ پروشت۔ ہاں۔ انگت میریت و بند بی، میریت و بند بی، وڑ چون بی؟ یعنی کہ روکیں۔ من روکیں، من، یا پروشتا لیٹ پروشی، لیٹ تو پروشی روکیں۔ انگت میریت و بند بی، میریت و، ہاں، بند بی، اور بلکہ چون؟ ویر میر صحیح ہے، سلامتیں۔ اچھا، ویر، ہاں۔ سلامتیں۔ ہاں۔ ہاں۔ مئے یک بلوچی جستی، ڈانچیگ و ایروک۔ ایشانی فرق چی؟ ڈانچی و ایروک؟ ہاں۔ ڈانچی چیا گوشاں، ایروک چیا گوشاں؟ ڈانچی و ایشی کہ نریں اشتر گوشاں، ایروک و کسان ایروک ہما چوکی، ہما چوکا گوشاں۔ چوکا ایروک گوشاں؟ ایروک گوشاں جی۔ اچھا تو سیکل سوار، خدا نہ خدا تو کپت سیکل سر، یہ دی لیٹ نہیں؟ اے کپت پروشت انگت میریت و بند بی، میریت و بند بی چون؟ سیکل۔ اتو تو سائیکل پدا تو بند کا جواب مت دینی۔ سائیکل تو سوارے نا، کپتے اے دیمے لیٹ نہیں؟ ہاں۔ اے آنگو کپ پروشت، انگت میریت و بند بی، میریت و بند بی، وڑ بی چون؟ زارے ویرنگ و شریں نا۔ ویرنگ و جی، آؤ، ویرنگ۔ آؤ۔ ڈانچیگ و ایروک ءِ پرک چی؟ ڈانچی ماتا گوشاں، ایروک چوکا گوشاں۔ جی۔ جست من ایشی کہ تو موٹر سائیکل سوارے، کپتے دیمے لیٹ پروشت، انگتا میریت و بند بی دیمے لیٹ چون؟ کرنٹ روگا۔ کرنٹ وجہ انگتا میریت و بند بی واسطہ۔ ڈاچی چیا گوشاں، ایروک چیا گوشاں؟ ایروک و اشتر چوکا گوشاں۔ ہاں۔ ڈاچی۔ ڈاچی گارے چوکا گوشاں؟ آریا چوکا نہ گوشاں۔ ہاں، گڑا۔ اشتر ہما کہ سبر یکی نبی، رات تی گوشاں۔ آو، آو، آو۔ آو، آ ڈاچی ہمائی گوشاں۔ ہمائی گوشاں، رتا گوشاں۔ آو، رات تی گوشاں، بلوچی۔ سائیکل سرا کپتے ہم دیمے لیٹ، کپ پروشت، انگت میریت و بند بی، میریت و بند بی وڑ چون بی؟ لیٹ خوشی ورچو تو میرت بندی۔ چون ای ورچو تو بی، جاگے آرتی چیز نا۔ نہ، باید ما بھی ہم مردم کپتا، ما یہ انگت چیز بوگا ہی، میریت و بند بوگا، انگت میریت و بند بوگا، چون؟ کپتا اور پروشتا نو نا، میری باید ہے۔ بعد چون وڑ بوگا چون گڑا؟ اگر تقریباً ارت و کرنٹ جاگے مسٹیک ہی مانے۔ واجہ مچ من ناصر آباد چکر تو ایں سجی مردمان جست کو، دو جست کو مردمان چی جواب دا، شما پورے ویڈیو میں چارے۔ یک بلوچی جستی من جست کو کہ ڈاچی و ایروک چیا گوشاں؟ ڈاچی مادگی اشترا گوشاں و ایروک کسانی اشترا گوشاں۔ بلے مردمان چی جواب دا، شما ویڈیو چارے۔ دومین جستی کہ تو سائیکل سوار، موٹر سائیکل کپتے دیمی لیٹ پروشت، انگت میریت و بند بی، انگت میریت و بند بی۔ منی گپ جواب یکیں، میریت و میریت، بند بی، بند بی، دوئیں یکیں گپ اَنت، بلے مردماں چی جواب دا؟ شما پورے ویڈیو چارے، ہمے وڑا بچارے، ہمے چینل ءَ لائک بکنے، شیئر بکنے، کمنٹس بکنے، بدیے، شما لک منت واری۔ او شما چاروکانی واسطہ من یک کسانی جستی کہ انچو گوشن کہ اشتر گیچن مبو۔ ایشی ءِ مانا چی؟ اے کون جاگہ گوشگ بی؟ ایشی ءِ پشدر چی؟ وتی کمنٹساں توکا الما مارا ایشی جواب بدیے۔ اشتر و گیچن مبو، ہمیشی جواب مارا بدیے کمنٹساں توکا۔ منت وار شما لک لک۔